Удмуртилэн шоркараз нырысьсэ чузъяське домбро. Сое сьӧраз ваиз туннэ тодмо луэм кырӟась, крезьгурась, Бавлы удмурт пияш Павел Александров. Со кемалась ик ӧвӧл Норвегиын ортчем пичи лыдъем калыкъёслэн Евровидениязы вормисьёс пӧлы пыриз. Егитъёслэн «Тысь» фестивалязы со ӧтем куно. Мынам предокъёсы куинь даур талэсь азьло кошкиллям Алнаш но Можга музъемъёсысь. И озьы ке но, куинь даурскын соос анай кылзэс вунэтӥллямтэ, асьсэдэн лулчеберетсэс вунэтӥллямтэ. Со чеберомем, луэм туж аспӧртэмлыко. И туннэ мон сое турттӥсько пиналъёсты, миёсты но тодматыны со культураен, кыӵе со луэм и кыӵе со туала вакытэ азинтӥське. Нош туала вакытэ шунды пуксён палась асьме доры лыктэ шаплы воштӥськон, шуэ аслаз индылоназ философи тодосъя кандидат Альберт Разин. Нош со ваньзэ ӝог лэсьтон, улонэз вырӟытыны турттон, отчы выё туннэ егитъёс. Соослэн номыр но постояннойзы ӧвӧл ни. Соос гуртэз бере кылемын шуса, уг данъясько асьсэ гуртэн, родиназы сыӵе шаплы луэмъёслэн ӧвӧл ни. Нош со дыре ик ӵапак егитъёс туннэ вашкалазэ улӟытон, сое выльысь улонамы берыктон бордын тыршо. Тани «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн тӧроез Татьяна Ишматова «Тысь» фестивальын нырысьсэ кияз кутӥз черсэз. Туж шуг, особенно дышымтэ вылысь, ки уг мын, и мынам весь мукет пала со кошке малы ке но. И сӥньысы векчи уг лу. Нош таиз сэрег — удмурт дизайнлэн музеез. Мар татын, тодэ фестивалез радъясь Дарали Лели гинэ. Ваньмыз та аслаз шыкысысьтыз. Татын кулэ луыны кутскыны быдэс удмурт культура, дыр, чумода. Быдэсэз ӧвӧл, сураськыса гожтӥзы, дизайн сярысь гинэ вал со. Нош зэмзэ ке, татын 80-тӥ аръёсы удмурт движение кутскон вакытысен флаеръёс, афишаос, туспуктэмъёс, журналъёс. Шыкысысь тунсыкоез шедиз йӧскалык политикая министрлэсь ужзэ быдэсъясь Лариса Буранова понна. Туспуктэмын тани та куинь нылашъёс, шоразы пичи пи, нош али со тани таӵе. Со Лариса Бурановалэн пиез. Тани вакчияк мар вал «Тысь» фестивальын: туалаез но вашкалаез, шумпотӥсез но мӧзмытӥсез, кырӟан но шудон, ушъян но пыкылон. Сыӵеесь туала егитъёс. Нош мургес учконо ке, ужрадлэн валэктонэз ним пушказ. И вообще, «Тысь» фестивальмы милям солы ик сӥземын. Мае али кизид, со обязательно берло потоз, и со тысед, мерттэм кидысэд тынад нокытчы но уз ышы. В общем, удмуртлыкын но сыӵе кулэ, сыӵе мотивен улыны. Али одно ик кизёно, котьку кизёно, азьланяз мед кылдозы выль адямиос, выль ужасьёс, удмуртлыкмес утисьёс. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.